Apii gii-maajiigyaanh. Wenesh pii niin wii-shkoziyaanh wiikaa? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, gii-kida noos. Wenesh pii niin waa-miijyaanh waa-yaamaanh? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, gii-kida ngashi. Wenesh pii niin daa-paa-giishnajige nchike? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, gii-kida ngashi. Wenesh pii niin waa-zhaayaanh mzinaatesjigan nchike? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, gii-kida ngashi. Wenesh pii niin waa-bmibzoowag daabaan? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, gii-kida noos. Wenesh pii niin waa-debnamaanh nokiiwin dbishkoo giin? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, gii-kida ngashi. Wenesh pii niin paa-zhaayaanh ngoji dbikak? ngii-kwedwe. Apii giin gii-maajiigyin, noos gii-kida. Wenesh pii niin waa-yaawag bkwezhgaansag miinwaa doodooshaaboo? ngii-kwedwe. Megwaa, gii-kida ngashi.